Jini olening laolo jang masi motivational kharmin labuhi phaiboba, saosi nagasa ni. Sainsi khali saosi nagasa dongbane, boni masi saomin dong rene, ansa ni phrang ning painting khlaimani, art khlaimani. Bo nagasa ni buma bupha ni saomin jabokha, bsa khe doctor slamma. Nalaibo painting khlai rene noha, buma bupha thi rene, "Baba, ning painting khlaihi nini career habsao hamdaonang niya. Ning doctor jamani sesta khlai, boni bari halai siphuri," thihi sani rene. Nagasa bo biringya, buma bupha ni grao khe na khlaiyane. Thikhabo khaohi khaohi painting khlaila rene, boni saomin khe haigeryane. Sainsi khali najakha, college ha painting, art khlaiba badailaimani dongba thidu. Obaha bo nagasa bo boha gabare thidu. Khajang mujang jar blaiba lailai, ringba lailai, sesta khlaikhane painting khlaimani. Yahon hala bo nagasa se first thangkha thidu. Okhali bo nagasa gabang ning khaja lakhane, jar khe jar khade dao lakhane. Okhali ni bsaingha bo mithikhane, asba saomin dongla, bo khe khajang mujang nanglaikhade, sesta khlaikhade, bo khusi khe success muthang khlaiphudu. Thikhabo boni sgangthaoha jar khe jar khade dalama nangdu, ang ani saomin khe muthang khlaiphuma baohi. Ode buma bupha khe hamsi mojangsi khlaihi bujaikhane, "Amai, abai, ang painting haning ani career slamma, ang grao ridu nisine," thihi thikhane. Buma bupha bo bsani yaoblai nuhi, "Dei jadu, baba," thihi raji jakha thidu. Ebo kharmin ni phrang jing slingma maidu, sgangthaoha jing jar khe jar khade dalama nangdu. Boning dongba sithane raodaoba. Jar khe jar ang blaima, ang khlaiphuma baoma nangdu. Olei thikhase asba saomin khebo sainsi muthang khlaiphuba. Ode bumayaba buphayaba ani ebo kharmin khe khnadu thikhade, grao masi, jarni ansarao na khlaibaha khajadu, bo khe naima nangdu. Masi niya masi saomin dongladu, khrip ansarao ni. Hamyayaba lamaha thangdu thangya, bo khebo naima nangdu. Hamba lamaha thangdu thikhade, bojang gabama nangdu. Bumayaba buphayaba yahon thangphakhade, bsa bisik bo khade ladu, "Amai, abai ang jang baosi dong," baohi. Jinini kharmin la eraha ning jamri lakha. Elei ning hamsi hamsi, mojangsi mojangsi kharmin khnamani khlaihi ani Facebook khe follow khlaiyakho thikhade khlaisuha. Ode YouTube ha se naiba thikhade subscribe khlaiyakho thikhade khlaisuha. Juthai.